Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодматске элькун иворъёсын. Удмурт Элькунлэн тӧроез мерлыко удысэ инвестициосъя агентствоын ужасьёсын пумиськылӥз. Вераськон мынӥз шаермылэн улосвылаз ӝог эмъюрттэт сётонъя транспорт басьтонлы сӥзем ӵектосэз быдэсъян сярысь. Агентство таӵе проектъя ужаз ини ньыль улосъёсын: Чувашиын, Марий Элын, Архангельск но Вологда улосъёсын. Отын ӝог эмъюрттэт сётонъя машинаосын паркъёссы 100 процентлы выльдэмын. Шаерысьтымы тазалыкез утён удысысь транспорт паркын 260 машина, соос пӧлысь 70-лэсь ятырез Ижкарын ворттылэ. Автомобильёс тужгес уродэсь гуртъёсын. Элькунлэн тӧроез министрез Алексей Чуршинэз косӥз агентствоен ӵош ужась Россиысь улосъёслэсь опытсэс эскерыны но чакланы, кӧня машина кыӵе тӥрлыкен элькунлы басьтыны кулэ но кыӵе условиосын ӵош ужан сярысь тупанкылъёс гожтэмын луыны быгатозы. Александр Соловьёвлэн чакламезъя, та ужпумез сэрттыны-пертчыны луоз государственно-частной партнёрство амалэн. Удмуртиын тылпу потон ласянь кышкытлыкъя режим ялэмын. Сыӵе пуктэт кутӥз терроризмлы пумит комиссия. Мугез валамон: шундыё нуналъёс вуэмен, тылпу потылон учыръёс шуак йылӥзы. Валлян гинэ шаерамы кӧс турын кенӝон 15 учыр пусъемын. Вотка ёросын нош кык юрт ӝуаз. Инкуазьын кылдылӥсь тылпуос пӧлысь бадӟым люкетэз тылын выронъя куронъёсты тӥянэн герӟаськемын. Ӧнерчиос тодэ вайыто, со понна административной кылкутон чакламын. Огшоры адямиос 1500 манетозь штраф тыроно луозы, кивалтӥсьёс — 15 000 манетозь, предприятиос но огазеяськонъёс — 200 000 манетозь. Нош тылпулэсь ыштонъёс бадӟымесь луизы ке, уголовной уж но ӝутэмын луыны быгатэ. Туннэ нуналлы Удмуртиын 300 гектар пала тысё но пуртэсо культураос киземын. Кизьыны потӥзы ни Вавож, Глазов, Пичи Пурга но Ува ёросъёсысь гуртвозёсъёс. Туэ тулыс бусы ужъёс берегес кылиса кутскизы, зор-кот люкетӥз. Туннэ ньыль ёросъёсын гинэ валэс юосты кизьыны кутскизы ай. Унояз ёросъёсын усыян, трос аръем турынъёс но кын улэ киземъёс вылэ удалтытӥсь сылалъёс пазян ужъёс гинэ мыно на. Куазь ӧз люкеты ке, матысь нуналъёсы соос но кизьыны потозы. Удмурт кылэз дышетонъя курсъёс азьланьтӥсько. Элькунысь йӧскалык политика министерство арлы кык пол удмурт кылэз дышетонъя проектсэ радъя. Со улсын котькуд ёросын кылэз дун тырытэк дышетыны луонлык кылдэ. Туннэ шаерамы сизьым курсъёс ужало: ньылез Ижкарын, куинез ёросъёсын. Удмурт кылэз дышето Кез ёросын но. Соосын тодматскиз Вероника Ваулина. Одӥг, кык, куинь, ньыль, куать, сизьым. Руслана Максимова удмурт кылъя курсъёсы пыриськисьёс пӧлысь тужгес но покчиез. Солы 9 арес. Выжыезъя ӟуч, но удмурт кылэз дышетыны мылысь-кыдысь басьтӥськиз. Анаез но ваньмон дыръяз нылыныз курсъёсы ветлэ. Русланалы удмурт кыл капчиен сётӥське. Я хочу разговаривать на удмуртском с некоторыми нашими одноклассниками, которые знают удмуртский. И хочу, ну, чтобы у меня это развивалось, чтобы, может, в жизни пригодиться. Мон мынӥсько, я иду. Кез ёрос лыдӟиськонниын удмурт кылъя курсъёс южтолэзе усьтӥськизы. Ёросын улӥсьёс библиотекаын удмурт кылэз дышетыны луонлыкъёс кылдытон сярысь асьсэос вазиськизы. Библиотекаысь ӧнерчиос соку ик йӧскалык политика министерствое жингыртӥзы. Удмурт кылэз дышетонъя проект элькунамы кемалась ужа. Котькуд мылкыд карись быгатэ дунтэк радъям курсъёсы пыриськыны. Кез ёросын сыӵеос 15 кузя люкаськизы. Пӧлазы удмуртъёс но. Ефария Игнатьева, кылсярысь, удмурт кылын умой вераське, курсъёсын тодонлыксэ юнматэ, удмурт диалектъёсты дышетэ. Мон удмурт ке но, туж ещё повторить кареме потэ на, дышетскыкум дышетӥ ке но удмурт кылэз, али но повторить кареме потӥз на. Районамы кызьы вераськиськом, вераськиськом, нош лымшор палаёс мукет сямен верало, Балезино гинэ но, тани Дэбес ёросъёс гинэ но, хотя ишкен улӥськом, соос мукет сямен верало. Ёрос библиотекаын арняяз кык занятиос ортчо, ӵукна но ӝыт. Толэзь куспын лыдъяськыны, нимзэс-тулзэс вераны быгато ини. Цельмы милям та программамылэн — научиться элементарным навыкам общения на удмуртском языке. Соин ик ми литературной кылын вераськыны ум дыр кутске, малы ке шуоно со секыт. Малпасько, асьсэ нимзэс вераны, магазинын нянь курыны, асьсэ мылкыдзэс вераны соос быгатозы шуса малпаськом. Удмурт кылэз дышетонъя курсъёс куинь толэзь кыстӥськозы. Йӧскалык политика министерство удмурт кылэз дышетонъя проектэз азьланьтоз. Туэ 500 пала адями курсъёсы пыриськиз ини, выль курсъёс сӥзьыл кутскозы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь ялан ӝуась тыл дорысь инты табере Вормон сквер нимаськоз. Сыӵе пуктэт кутӥз история но культурая синпелетъёсты утёнъя но ульчаослэсь, транспорт дугдылон интыослэсь нимъёссэс вошъянъя комиссия. Ижкарысь ялан ӝуась тыл дорысь сквер туннэ шоркарын улӥсьёслэн одӥгез яратоно шутэтскон интызы луэ. Татчы семьяос нылпиосынызы вуыло. Вераны кулэ, та дыре элькунысь Быдӟым Атыкай ожен герӟаськем вань синпелетъёсты тупатъян-выльдон ужъёс мыно. Куартолэзьысен соосты нимысьтыз утетэ басьтозы. Быдӟым Атыкай ожын быремъёслы синпелетсэс выльдыны кутскизы туэ Сьӧлта ёросысь Сюромошур муниципал кылдытэтын но. Нырысь ик выльдыны малпазы оже пыриськемъёслэн фамилиосынызы списокез. Со списокмы милям лэсьтэмын вал вазенгес ини, и со туж умой уг адӟиськы ни вал. И мед умойгес адӟиськоз шуса, чебергес мед памятник адӟиськоз шуса, соин малпамы туэ выльдыны. Оже пыриськемъёслэн нимтулъёсынызы выль стенд чебер пӧрмиз. Муниципал кылдытэтэ пырись котькуд гуртысь ветеранъёс нимаз пусъемын. Матысь дыре сое монумент борды интыялозы. Выльдӥськоз, чеберскоз памятниклэн котырыз но. Татчы сяськаос мерттозы, буялозы. Быдӟым Вормон праздниклэн матэктэмез нуналысь нуналэ золгес шӧдӥське. Пӧртэм пумо акциос, пумиськонъёс, адӟытонъёс, культурая ужрадъёс — ваньмыз со данъя дано юбилеез. Дышетонъя учреждениос но та нуналъёсы Вормон нуналы дасяськон мылкыдын уло. Юргис Алексеев вуылӥз Сьӧлта ёросысь Югдон школае. Югдон школае пырыку ик ини адӟиське, татын Быдӟым Вормонэз пусйыны рос-прос дасясько. Быдӟым Атыкай ожен герӟаськем стендъёс, акциос, пумиськонъёс — быдэс школа одӥг мылкыдын улэ но ужа. Кинэ меда татысь тӥ тодмаськоды, пиналъёс? Фёдор Блинов. Фёдор Блинов. Кедровез. Блинов. Так, Блиновез, ещё. Степан Павлович Широбоковез. Тау. Егит дышетӥсь Анастасия Беляева экскурсия ортчытэ, нылпиосты оже пыриськем писательёсын тодматэ. Милям котьку но ортчо экскурсиос, классный часъёс, урокъёслы но ми 5 минут котьку но дэмласьком, мед пиналъёс валалозы, мар понна ожмаськизы асьмелэн дано калыкъёсмы, дано адямиосмы. Блокадалы нимысьтыз стенд дасямын. Таӵе урокъёс пайдалыко луо. Кунмылы секыт аръёс сярысь ивортодэт пиналъёслы умойгес пыӵа. Фашистъёслэн дӥськутсы умой дӥсяськемын вал, и трос сиён вал, а Ленинградын улӥсьёслэн ӧй вал. Пиналъёс вордскем палъёссылэн ож вакытэ улэмез, ужамез сярысь эскерон ужъёс но нуо. Со улсын школалэн музеез но ялан узырме. Люкаськом асьме ёросысьтымы ожмаськисьёс сярысь пӧртэм тодонъёс-валанъёс. Маинысь мар кылемын на, кин мар тодэ, пересьёслэсь, фронтовикъёсмы ӧвӧл ни. Соослэсь уже материалы люкаса, татчы музеямы ми мар шедьтӥм, мар тодӥм, карим, пыртӥськом, кельтӥськом. Тодӥ, кӧня кошкизы каждой деревняысь, гуртысь ожмаськонэ, кудӥз бертӥз, аслам родственникъёсы кошкылӥзы-а, ӧз-а шуса. Нылпиослэсь дышетскыны но выльзэ тодыны мылкыдзэс ӝуто пӧртэм акциос. Туннэ «Георгиевская ленточка», «Бессмертный полк» но мукет акциосъя ужало. Котькуд дышетскись вае аслэсьтыз либо песятаез, либо песянаез, фотография, кудъёсыз бадӟым ожын либо воеватьтӥзы, либо труженик тыла со вал. И со фотографиосын ми мынӥськом памятник доры. Вормонлы сӥзьыса фронт мышкын тыршемъёсты школае люкаллязы ини, но арлыдоосын герӟет котьку но возиське. Школаысь котькуд класс кыӵе ке ветеран борды юнматэмын. Соос асьсэос звонито классной руководительёссылы, жингырто, кыӵе ке юрттэт кулэ ке, мыно. Юрттэт ке кулэ ӧвӧл, пукыны ветло, вераськыны. Со но соослы кулэ, кудъёсыз огназы уло. Улон возьматэ: урокъёсын гинэ пиналъёслы Атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатон туж ик пайдалыко уг луы. Асьсэос утчаськон, пӧртэм ужрадъёсы пыриськон пыр гинэ соос ваньзэ валаны но шӧдыны кутско. Югдон школаын та ласянь уж рос-прос пуктэмын. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ.